Ah, Jacme? Monsieur Capdecoma, perqué defendre l'occitan es una causa importanta? Es important pr'aquò qu'es mon identitat, ma cultura, que son mas raices. Alavetz que cal partir de sas raices per l'avenidor e per lo futur. Alavetz, quand una persona explica que l'occitan es lo passat, las ancianas causas, la causa dels vièlhs, tu qué ne penses d'aquelas afirmacions? Aquela afirmacion que val arré, arré de tot, pr'aquò que lo passat qu'es lo passat, es important, lo vertadièr passat. Mas auèi que cal virar vers lo futur. Es important d'èr dens son país, ambe sa cultura e de responsable cultural d'identitat occitana. Sui occitan e gascon. Alavetz, i a tanben de monde dins l'Occitània que fan de division entre l'Occitània de Provença, l'Occitània de Lemosin, l'Occitània de Gasconha. Son de division o son de riquesa per l'Occitània, tot aquò? Ah, que a cadun sa cultura, l'ensemble de las culturas que forman nòstra identitat, e aquesta parcial a cada partida de cultura qu'a sas originas, son passat e son avenidor plan particulièr que depend de l'environnement où se trouve lo monde. Alavetz, i a, lo monde adara an abandonat l'occitan per de rasons de proprietat, de mercat. Lo mercat francés es milhor que lo mercat occitan, es una causa evidenta. Mas es que l'Occitània se pòt defendre sonque en lenga francesa? L'Occitània qu'es l'Occitània, es tot. La França, los Franciments que son Franciments, que representa pauc de causas. Pr'aquò que i a la Bretanha, que i a l'Alsace, que i a les Savoisiens, que i a... Mas l'occitan qu'èra important sus lo territòri ocupat per los Franciments. Si, mas açò es que se pòt defendre en francés? O es que se deu defendre sonque en occitan? Que cal restar ric com son, qui son minimum bilingüe. D'abòrd nòstra lenga, après podèm alavetz parlar lo patoès, es a dire lo franciment, per cambiar ambe lo franciment.